Face à Face. Alor, zordi, nou pe interes nou lor enn size ki pe interes pa mal de Morisien, enn problem de sosiete, me osi enn problem de sante. Nou pe interes nou forseman problem de lamiant. Le minis Etienne Sinatambou ki finn anonse ki gouvernman pou debours 20 milion de roupi pou demolir enn santenn lakaz, donk, ki finn konstrir an amiant e pou rekonstrir sa bann lakaz la. Nou pou evok sa size la, nou pou koz egalman de la reform elektoral, du problem de lozman egalman, e nou invite du jour, ebien, se Rajini Lallah du parti Lalit. Rajini Lallah, bonswar. Bonswar, Richard. Mo rapel bann oditer ki zot kapav swiv nou an direk lor nou sit ou lor nou paz Facebook egalman e lor nou sit le www.r1.mu. Nou rant toutswit dan le vif du size, Rajini Lallah. Alor, Etienne Sinatambou finn anonse 20 milion ki pe debourse, donk, pou demolir enn santenn lakaz afekte par lamiant. Avan ki nou vinn lor sa ki gouvernman pe fer, mo finn ena pa mal oditer ki pe dir mwa ki pa ankor konpran ki ete sa problem lamiant la, ki pe esey konpran eski zot osi zot a risk avek sa fenomenn la. Mo profite ki ou lor le plato avek nou pou explik nou tou dabor ki ete le fenomenn amiant ki nou pe tande an Erop e la, aster nou pe tann li a Moris. Be, ofet, depi sa problem lamiant, lamiant, li enn sibstans, li enn zafer ki finn servi dan boukou pei, dan materio konstriksion, servi li pou patin frin, servi li dan sertin travay. Par exanp, dan Moris, bann gro tiyo tablisman, ena dimoun ki travay ladan. E finn servi lamiant osi pou konstriksion lakaz. Lakaz, sirtou dan bann site EDC. E depi lane 60, kan finn ena siklonn Alix ek Carol, ti bizin lakaz dirzans, alor finn batir boukou lakaz dan enn swasantenn landrwa partou dan Moris. Ek lerla, alepok, bann dokter ti kone, me bann gouvernman pa ti exakteman kone antan ki gouvernman ki problem sa poze, ki danze pou lasante li poze. Alor, lor letan, seki finn arive, se ki bann gouvernman finn konsian danze ki lamiant reprezante. Savedir, si ou respir lapousier lamiant lor letan, ou kapav gagn bann grav problem respiratwar. Savedir, ou koumans gagn, ou kapav koumans apre 15 an, 20 an, 30 an, gagn bann plak-plak dan poumon, ki fer li bien difisil pou respire. Ou kapav mem gagn kanser poumon, kanser, aster la zot pe trouve ki li lie avek lezot form kanser osi. Alor, dan Moris, seki finn arive, se ki avan, bann lakaz dan site EDC ti tom inpe sou Minister Lozman, sou CHA, ek ariv lane 86, zis kan tou bann gouvernman pe pran bann langazman pou ki tir tou bann sibstans kot ena lamiant, la mem ki gouvernman pran desizion pou vann sa bann mem lakaz danzere la a dimoun ki res ladan. Alor, apartir 86, dimoun inn aste sa lakaz lamiant ki gouvernman mem pe dir toksik. E depi lerla, finn ena enn seri bann rapor. An 2002, finn ena enn rapor Addison. An 2006, finn ena enn rapor Dokter Sibarti, ki sef dan Minister Lasante. An 2011, finn ena enn rapor Komision Laverite ek Lazistis. Ek tou finn dir ki bizin kas sa bann lakaz la, ek remont zot dan enn materyel ki safe, ki pena danze. Ek anfet, li enn problem lasante piblik, pa zis pou dimoun ki res dan bann lakaz lamiant, me osi pou landrwa la antie, ek li enn problem o nivo nasional. Savedir, kan ena lakaz lamiant, li konstitie enn problem lasante piblik, e dezieman, dan sa ka la, se gouvernman ki direkteman responsab pou vann sa bann lakaz la, avek bann fami ki res dan sa bann lakaz la. Avan nou vinn sir laparti di gouvernman, nou koz touzour sir le problem de lamiant mem. Alor, mo finn gagn enn oditer, kan finn tann dir ki nou pou evok lakestion azordi, ki pe demann zot, be, la nou finn konpran, dan bann site, dan bann lakaz ki finn konstrir par gouvernman, ena sa bann problem lamiant. Eski mwa, aster, dan lakaz ki mo pe viv, eski mo a risk avek lamiant? Alor, kouma enn dimoun kapav kone ki li kapav a risk? Eski ena bann mwayin pou li detekte? Rajini, mo pa kone si ou labonn personn petet pou rant dan sa parti teknisite la, me mo finn gagn pa mal doditer ki pe poz mwa set kestion la e mo profite poz ou lakestion. Me se zisteman kifer enn bann demann dan bann komite konzwin Lalit ek abitan, dan enn sinkantenn site partou dan Moris, se kifer nou pe fer demann pou ki ena screening pou tou dimoun ki res dan lakaz lamiant. Ek pou sa screening la, ena plizier tes ki fer, savedir ena bann tes ki mezir kapasite respire, kapasite pou, kouma dir, bann nivo loksizenn, ena kapasite pou fer lexersis, ek osi kapasite, kouma dir, respirasion pandan somey, ek osi ena bann scan ki fer pou check lasante dimoun. Lor, kouma dir, dan tou bann pei kot ena tou enn infrastriktir legal, pou bann anplwayer, tousala. Me isi dan Moris, gouvernman pa pe fer li pou bann abitan ki res dan bann lakaz ki limem linn vande ar zot. Donk, se kifer nou pe dimann ki ena sa kalite screening bien an profonder. Eski nou ena lezekipman pou, ou panse? Nou ena li, lezekipman? Me ou kone, sipoze ena lekipman, ek depi 2002, sipoze fer bann tes, se enn bann retonbe de premie rapor 2002. Me nou dan enn sinkantenn site, ek nou pa pe zwenn dimoun ki finn fer tes. Savedir li, si pe organiz li osi, li lor enn infim kantite dimoun. Donk, ena boukou dimoun ki kapav pe viv ankor dan bann lakaz lamiant e ki pa pe kone, ki pa retrouv zot dan sa bann lakaz ki selektione par le gouvernman. Exakteman, e ki ena boukou dimoun ki nou finn zwenn dan diferan landrwa, ki zot fami finn mor avek kanser lagorz, kanser poumon, e pena vreman enn protokol pou ki kan al lopital, pou ki dimoun la kone, pou dir ki mo res dan lakaz lamiant, e pena osi enn protokol kote Minister Lasante pou cheke. Alor, kouma dir, se bann zafer ki fer li bien difisil, inposib pou ki Minis Sinatambou pou dir, kouma li finn dir, ki pena okenn problem lasante ziska ler. Li inposib pou ki li dir sa si pa finn ena sa screening la. Eski ou, Rajni Lallah, ou satisfe la avek, mo kone ki LALIT finn revandik sa konba la depi pa mal de mwa, pe ale, finn ena manifestasion de manifestasion. La, nou tann dir vandredi, Minis Sinatambou deside pou tir 20 milion de roupi pou demolir 100 lakaz ki pou ale ane par ane. Eski ou satisfe deza? Eski ou panse ti kapav fer plis? Ki ou santiman par rapor a lanons gouvernemantal lor sa issue la? Me premie zafer bizin dir, se ki an 2015, Minis Lozman ek Vis Premie Minis alepok, Minis Soodhun, li ti fini anonse ki pou kas ek remont tou lakaz ki kontenir lamiant. Savedir pa zis 300, savedir li 2400, 2500 lakaz. Sa ti an 2011? Sa ti an 2015. An 2015, wi. Ti mem ena enn kominike, e mo montre ou li, ofisiel Minister Lozman ki anons sa. Ti ena osi enn mansion dan sa kominike la ki Minis Finans alepok, Lutchmeenaraidoo, ti fini dakor pou debours som neseser pou ki debaras, zot ti mem apel li, mo pa sir mo pou kapav dir li bien, dezamiantaz sa bann lakaz la. Alor, par rapor a 2015, nou trouv Minis Sinatambou inn vini ek anons enn plan pou zis 300 lakaz. Alor, kouma dir, par rapor a langazman formel ki finn pran an 2015, li enn rekil. Deziem, nou trouv Minis Sinatambou, li pa finn donn okenn bilan. Savedir, an 2015, kan inn met enn gran komite ek sis minis pe sieze lor sa, ant 2015 ek zordi, ki gouvernman inn fer? Konbien lakaz eski linn kase? Konbien linn remonte? La osi, nou trouv Minis Sinatambou, li dir limem ki rezilta pa finn proban. Mo sipoze li pe koz ki pena anfet enn bilan. Ek aster la, nou trouv aster la pena mem enn plan. Ou pe remet an kestion ki finn ena enn etid korek par rapor sir le size, ou panse le minister pa finn efektie korekteman sa etid la? Me gouvernman finn anons ki li pe demolir lakaz ek rekonstrir depi 2015. Donk li pe avoue kelke par ki ena enn problem. Ek aster la, li pe dir ki pa ankor fer nanye. Limem, Minis Sinatambou pe dir ki pena rezilta proban. Li telman pena rezilta ki li mem pa kapav anons konbien lakaz inn fini kase ek ranze. Parski, anfet, gran difikilte, se ki pou dimoun ki viv dan lakaz lamiant, mem ou anvi tir lamiant la, kas ou lakaz, ou pa kapav fer li, parski li pa safe. Ou bizin dimoun ki ena lantrennman, ki vini dan linz kouma astronot, ki ena le konpetans pou, ki ena sa lexperyans pou kas li la. Parski kan dimoun finn kas zot lakaz, boukou dimoun finn kas zot lakaz, seki arive, ou gagn pano koumans trene lor sime. Ou trouv zanfan pe koumans zwe kales, trouv enn zanfan lor sa, enn lot pe ris li. Ki bien extreman danzere. Ou trouv dimoun pe mont baraz ar pano lamiant. Ou trouv travayer District Council pe kas lamiant la, pe fout dan kamion. Alor ou trouv, kouma dir, tousala pe arive san okenn plan, san okenn, kouma dir, konsiderasion pou travayer, pou dimoun ki res dan landrwa, pou zanfan ki viv dan landrwa, e pou tret li kouma enn problem serye lasante piblik. Me eski li pa enn paradox, Rajini, la, ou pe dir mwa la, le minis Etienne Sinatambou pa pe vini avek bann vreman bann repons e bann dokiman pou montre ki li finn fer so letid kouma bizin? Etonaman, finn ena pourtan plizier rapor. Mo kone mem ti l'ombudsperson finn gete, li pou al gagn lide de konbien zanfan afekte par lamiant, e ki ena enn rapor mem inn fini soumet o zotorite. Eski ou inn pran konesans di rapor de l'ombudsperson oubien lezot rapor ki finn fer dan lepase? Ofet, dan bann komite konzwin ant abitan ek bann brans LALIT desantralize, depi lane dernie, nou ti inn apros ombudsperson pou zanfan, pou fer li kone ki ena zanfan pe viv dan bann lakaz danzere. Ek li finn toutswit ouver enn lanket. Dan siklonn klas de tou, li inn avoy so bann dimoun pou fer lanket. Ek li pe rann so rapor piblik sa zedi la. Lors, koumadir, li pou ankor enn rapor ki nou sir lor kestion drwa zanfan pou dir ki bizin fini avek sa problem la. Me eski o nivo de LALIT, zot ena bann informasion, bann brib dinformasion par rapor a sa rapor la? Eski finn kominik zot apepre ou ann e lasitiasion? Wi, ofet, li finn fer enn lanket bien serye. E nou panse ki kan li pou donn so rapor, li pou rann piblik zedi, alor mwa enpe mal plase pou donn le detay. Pou donn le detay pou enn rapor ki mo pa ankor kone, mo mem ki ena ladan. Lors nou atann zedi, nou ekout ki li pou ena pou dir lor sa. Eski bann ansien rapor, mwa mo fini enpe dan bann resers ki mo finn fer, bann ansien rapor ki finn efektie sir le size, eski li pa ti pe zisteman pwint di dwa deza le problem de lamiant, kot tou sa bann rapor la finn ale, finn pase, Rajini, la? Be, ena enn rapor Addison ki sipozeman finn rann piblik par enn desizion kabine minis, e finn rann piblik dan plizier konferans de pres. Nou, nou pe gagn difikilte gagn kopi. Mem kan nou al dimann minister, zot paret pa pran sa o serye, pa anvi nou gagn kopi. Lors finn ena enn rapor ki espes finn rann piblik, me li pa toutafe piblik. Rezon pa piblik, nou pa ankor bien konpran enn rapor ki enn kabine minis finn rann piblik, ki manier li vinn koumsa. Arsiv Nasional pena kopi, personn pa paret ena enn kopi pou nou trouve. Donk, be, touzour pa finn gagn kopi de sa rapor la? Non. Deziem, ena enn rapor an 2006 de Dokter Sibarty antan ki sef, Head of Occupational Health dan Minister Lasante, ki li finn rekomann ki mem li koute bizin kas bann lakaz la ek reranze. Ek lerla, kouma finn ena sa rapor Komision Laverite ek Lazistis, ki finn osi dir bizin kas e ranze. Lors, nou trouve ki gouvernman finn admet ki bizin kas e ranze an 2015. Ek aster la, minis Sinatambou pe mem avoue ki li pou fer, li trouv li enn problem lasante nasional, me selman zis 300 lakaz, ena lakaz li dir ena extansion beton, ek sa li enn zafer bien inportan pou nou realize. E osi sa 300 lakaz la, li etale lor 3 an, donk pou ena 100 lakaz par ane. 100 lakaz, 100 lakaz par lane. Ek li pe dir, ena lezot lakaz lamiant ki parski ena extansion beton, li pa enn irzans. Kan anfet, dan sa bann lakaz la, nou konpran kifer kapav li pa anvi get li anfas, parski sa bann lakaz la, li montre enn realite, pa zis pou lamiant, me enn realite dan lekel boukou dimoun pe viv dan Moris. Setadir ki depi, nou pran li depi 86, kan inn vann lakaz avek dimoun, finn ena trwa, kat zenerasion ki finn viv dan sa lakaz la. Ena dimoun ki gagn zanfan, ki grandi dan sa bann lakaz la, ek ena plizier zanfan. Ou gagn enn granparan, ouswa enn papa, enn mama ki desede, ek lerla sa lakaz la finn vinn enn lakaz zeritier. Savedir ou gagn zenerasion par zenerasion. Zenerasion par zenerasion, savedir dan mem lakour, dimoun finn bizin azout enn bout beton, ki sa enn lot fami ki pe res ladan. Ou finn ena bann bout ki'nn azoute, parski ena de fami. Ou gagn enn ser ouswa frer ki res par deryer. Me koumadir, kan li trouv beton, li trouv enn sel fami li, me kan anfet ena plizier fami. Plizier fami. Rajni, la nou mark enn kourt poz piblisiter, nou revini toutswit apre. Mo rapel bann oditer, zot kapav dezapre telefonn nou sur le 210 8910. Richard Monique, 18h, 19h, sur Radio One. Warner TV, la chaîne pour tous les fans de séries, débarque sur MyT. De l'action. Du suspense. Ne respecte plus les anciennes règles. De la comédie. Juste Warner TV, une des chaînes les plus regardées en France, est maintenant dans le Ciné Pack de MyT sur la chaîne 65 en HD. En ce moment, la chaîne Warner TV est en free viewing jusqu'au 16 octobre 2018 pour tous les abonnés de MyT. Pour y accéder gratuitement, éteignez et rallumez votre décodeur et profitez pleinement des séries inédites sur la chaîne 65. Abonnez-vous vite au Ciné Pack de MyT. Plus d'infos sur myt.mu ou appelez le 8902. MyT. Hey, ou'nn gout sa diber pistas la? Ah, bon, Sa, se de dimoun ki pa'nn fini manz diber pistas Hibiscus. Si ou'nn ase manz diber pistas ki kol dan pale, ou ki ena enn kous delwil pe flote lao, sey nouvo diber pistas Hibiscus, li lakrem, li glise, li ena enn ti gou pistas griye, ou dipin mem pou kontan. Diber pistas Hibiscus, sa ki apel diber pistas. Enn prodwi inporte par Denfa Company Limited. Bon Coin? Paret enn ti bazar serye sa. Ou rantre mo gete, ena enn ta lartik isi. Pa zis lartik pou lir, ena lartik pou aste, e lor la inn fini kas pri tou, koumadir dan lafwar. Eh, vini, vini, chek sa. Ena bon plan ek divertisman. To anvi kone ki pou nana, sa osi nou dir twa. Plis, to kapav bat bis pou gagn kado. Tchou, pa mank nanye isi, top sa Bon Coin la. Samem to ti bazar serye, 100% digital. Bon Coin, mo ti bazar serye. www.boncoin.mu. Une cuisine complète à partir de 26 990 roupies ? C'est possible ! Cuisine.mu vous propose trois gammes de cuisine : les 100% métal de marque Bertolini du Brésil, les cuisines en mélaminé de marque N du Brésil et les cuisines fabriquées sur mesure en plywood. Fini les problèmes d'insectes et d'humidité. Trouvez votre bonheur parmi nos 30 cuisines. Livraison et installation en 48 heures. Rendez-vous sur cuisine.mu et chez TFP Furniture Village au Coulée. Chez Super U, notre priorité est de vous offrir tout un choix de produits au meilleur prix afin de répondre à vos besoins, vos envies, vos attentes. Nous sommes aussi un commerce écologique et, conscients de notre responsabilité vis-à-vis de l'environnement et de la pérennité de nos ressources, nous avons été des précurseurs en matière de construction et d'exploitation durable. Ainsi, nous avons un impact négatif moindre sur l'environnement. U. Commerçant autrement. Stay tuned to Radio One. Coming soon, Vintage and Classic Car Tour de Maurice. Radio One. L'heure vous est offerte par la MCB. 18h30 lor Radio One. Votre maison idéale est belle et fonctionnelle. Vous avez feuilleté des magazines, visité des sites internet, discuté avec votre architecte, mais avez-vous songé à la construire de manière la plus optimale et économique ? Vous l'avez imaginée ? Construisons la maison de demain. En souscrivant au Housing Loan de la MCB, bénéficiez aussi de conseils et d'astuces pour mieux concevoir votre maison. Avec un taux de 1,80% pour la première année et à partir de 5,30% les années suivantes, votre rêve est maintenant à portée de main. Offre soumise à condition. Plus d'infos sur mcb.mu. Face à face, 18, 19h sur Radio One avec Richard Monique. Problem lamiant dan bann site ouvriyer, nou pe koz lor la zordi avek nou invite di zour, Rajni Lallah de Lalit. Alor Rajni Lallah, avan lapoz piblisiter, nou ti pe koz inpe lor sa bann lakaz la. Mo rapel egalman bann oditer ki zot kapav swiv nou lor nou paz Facebook e lor nou sit le www.r1. Finn ena deza bann premie kestion. Alor bann la pe demande, alor minis finn anonse ki pou ena 20 milion pou tire, sert pou demolir 100 lakaz. Eski ena enn planifikasion? Li pe demande, ena fami ki abit dan Pamplemousses, alor li anvi kone kan bann travo la pe koumanse. Eski zot o nivo de Lalit finn ena bann informasion par rapor a, apre sa lanons di minis de 20 milion la e 100 lakaz ki pou detrir? Ou ena bien rezon pou dir ki li enn lanons. Ek minis Sinatambou finn mem dir ki pankor kone ki plan relozman ena. Alor, valer di zour, li zis enn lanons. Ziska ler nou pa finn ena okenn kominike, ziska ler pa finn ena okenn desizion kabine minis, ziska ler pa pe dir ki pou met dibout bann unit kot dimoun kapav al inskrir e gagn linformasion. Ek ena koumansman, koumadir, enn kalandriye, me pena enn kalandriye an detay lor ki landrwa pou fer, kouma pou fer, kot dimoun pou reste antretan, apar ki ena enn prinsip aster ki introdwir, se laspe ki dimoun kapav lwe pou lavaler 5000 roupi, ant kan kas zot lakaz ek remonte. Me valer di zour, Rajni Lallah, nou tou, nou viv dan le Maurice de 2018. Eski 5000 roupi zordi zour ou gagn, ou kapav trouv enn lakaz? Me ou kone, li bien difisil pou pran seki minis Sinatambou, seki li dir o serye, kan anfet pena enn plan detaye, pena enn bilan, pena mem enn plan ki manier pou remont pa 300, me 2400 lakaz. Alor, koumadir, tousala li ena enn lefe danons. Ek nou pe atann ki ena enn plan ki boukou pli detaye, ki met bann unit desantralize, ki met enn kalandriye bien presi, ek osi ki fer sa tes medikal, pou sa screening pou tou bann abitan. Eski ou panse, par rapor zisteman o problem de lakaz, ou pe dir mwa ki finalman finn ena, ou pe al maintenir enn lefe danons e li pe paret, piske eski dan enn ka koumsa, 100 lakaz pe demolir, eski finalman, eski si mo res kouma sa madam la pe dir lor Facebook, a Pamplemousses, e ki mo pa pe trouv lakaz dan landrwa, eski le gouvernman pe prevwar pous sa bann dimoun la dan dot zandrwa? Ki pou bann reperkision? Eski zot, o nivo de Lalit, zot ena lintansion al get lezotorite konserne, demann inpe plis de kestion par rapor a sa bann problem imin ki pou anzandre avek ladestriksion de sa bann lakaz la? Me ofet, depi nou dan sa kalite travay la, se zisteman seki nou pe rode, se pou gouvernman li prezant enn plan ki li pa pe fer ziska ler. Alor, natirelman, pou bizin kontign sa travay la, ek li enn travay ki an mem tan li lie avek enn problem lozman pli larz. Parski anfet, realite dan sa bann lakaz lamiant la, kot finn azout beton, ouswa mem kan ena lakaz orizinal la, se ki ena plizier fami pe res dan mem lakaz. Ek sa li devwal enn realite ki dimoun dan lezot lakaz pou rekonet. Dan bann lezot site CHA, li parey, ou gagn plizier fami. Ena mem enn non pou sa dan Moris, ki res dan enn lakaz zeritie. Enn lakaz zeritie parski li telman tipti pa kapav fer partaz. Ek dimoun ki res dan kan, ki finn gagn zot lakaz osi, li, koumadir, li dousman, dousman pe ariv mem sitiasion. Sa 50, 60 000 travayer lindistri sikriyer ki'nn gagn enn bout later, si zot finn konstrir lor la, laba osi, li an prosesis finn parey. Ek mem dimoun ki'nn resi aste lakaz, dan lepok kot li ti pli bon marse, inn resi konstrir, laba osi ena mem problem. Ek anfet, pa zis nou trouv sa realite la pe devwale kan nou pe diskit lamiant, me mem nou de plis an plis realize ki statistik lor lekel gouvernman baz so politik, li enn statistik ki maske problem. Parski statistik, tou dimoun ki pa pey lokasion, li kont kouma enn propriyeter lakaz. Ek li dir ou 9 lor 10 dimoun dan Moris propriyeter zot lakaz. Vedir tou dimoun ki res dan enn lakaz site ouswa ki res dan enn lakaz zeritie, li kont kouma enn propriyeter. Donk, li pa vreman reflekte larealite aktiel de la soz. Reflekte realite, ki amenn enn sitiasion, kone ou toulezour ou lir lor bann krim, lor violans dan fami. Me li pa etonan ki ena sa kalite violans la, kan dimoun pe viv dan telman boukou anksiete, dan telman enn sitiasion sere. Alor, nou trouv sa enn realite ki statistik pe kasiet. Minis Soodhun mem, an 2015, li ti dir ki ena 39 000 demander pou lakaz. La, nou fek tann Gilles L'Entêté finn anonse ki non, aster la, li 30 000, li 20 000. E kot leres sa bann dimoun la ena? Lors, koumadir nou trouv de plis an plis ki ena enn problem lozman grav, ek sirtou kan ou pe trouv kantite spekilasion ki pe ena lor later aster la. Parski olie gouvernman li depanse lor lozman pou tou dimoun, li prefer donn bann gran kado tax pou bann miliarder. Parski sirtou bann tablisman pe fer bann gran proze villa de luxe, IRS, ERS, PDS, Smart City, terin golf. Donk nou trouv gouvernman pe vremem donn boukou plis soutien bann gran proze tablisman pou fer gran, gran devlopman, ant gime, imobilie, par donn bann kado imans tax. Zot pena pou pey TVA, zot pena pou pey tax lanrezistreman, ni land conversion tax, ni okenn income tax, nanye. Lors nou trouv enn kote sa, e dezieman, gouvernman li pe plito donn sibvansion tablisman dan enn lot fason. Li pe sibvansionn enn lindistri ki pe al mor, lindistri sikriyer. Savedir lamem la inn anons 770 milion roupi sibvansion pou kontigne avek disik. Nou gagn mem lopozision ki pe pran traka viabilite lindistri sikriyer. Kan anfet, ninport ki gouvernman, ek deba nasional, deba dan parlman ti bizin santre lor ki manier pou fer enn lekonomi kot ena prodiksion, olie ou bayant later ale, ek swa ou kontign soutir enn lindistri ki pe al mor, ki manier pou fer enn prodiksion pou ranplas sa bann lindistri ki pe swa destrikter ou swa ki mouran. Avan ki nou koumans pran enn apel bann oditer sur le 210 8910, puisque nou ena egalman laparti politik ki nou met a lagenda de nou deba. Rajni Lallah, mo profite avan nou fer la tranzision d'un size a lot, ou pe evok le lozman, lintere di gouvernman. Mo panse la kestion ki mo anvi poz ou azordi, eski le problem de lozman azordi dan Moris, kot nou ete, nou tann dan plizier bidze, wi, pe donn bann fasilite pou ena lakaz, bann labank sanse finanse a 100% bann first time buyer. E pwi, larealite ki ou pe koze, bann leritie ki pe viv dan bann ti lakaz, ki pa pe kapav, eski li pa finalman pe poz enn kontradiksion ant sa ki pe anonse dan bann bidze e larealite ki zot pe trouve sur le terrain par rapor o lozman, Moris? Absoliman, ena enn, koumadir, dekalaz ant seki politik gouvernman ete ek anfet realite. E alor, li pa etonan ki pou dimoun ordiner, kestion kouma anplwa ek lozman, li enn kestion fondamantal. Li pa etonan ki sa vinn dominan pandan bann kanpagn politik, kan ena kanpagn elektoral, seki dimoun, seki plis tous li dan so lavi, se kestion lakaz, se kestion travay. Li pa etonan. Le 210 8910, nou pran petet enn premie temwagnaz. Mo demann ou met le casque, Rajni Lallah. Du côté de Cité La Cure, nou ena Isabelle ki an lign avek nou. Isabelle, bonsoir. Bonsoir, Richard. Oui, bonsoir, Isabelle. Bonsoir tous les auditeurs qui écoutent moi. Mo ena enn ti kestion pou mo poze. Mo abit dan enn lakaz site, Cité La Cure. Me swadizan li avek blok, swa li avek lamiant, parski kan li tonbe, bann bout la, li pe grene, sirtou linn vie, so bann dibwa, so bann poto, tousa pa bon. Me letan enn bout inn tonbe, letan li tonbe, li kraze, koumadir, koumsi laso. Me se pa blok, se kwa sa alor? Mo ti anvi kone. Li pou difisil pou mo dir ou exakteman ki li ete, san ki, koumadir, gete ki ou pe koze. Alor, kapav, ti kapav or dantenn kit ou bann koordone pou ki nou kapav diskit sa ek kone ki li ete. Me se vre, Rajni Lallah, ki, kouma mo dir o debi de lemision, nou tann boukou lamiant, nou tann bann otorite koz sur le problème de l'amiante, me mo panse boukou de Morisien pe poz zot la gran kestion, eski mwa enn viktim de lamiant? Eski li kot mwa? Eski finalman, ou panse lakanpagn de kominikasion otour di size, li pe pas tre mal, ki o pwin, azordi, nou koz lamiant, me boukou Morisien pa kone mem ki ete sa lamiant la? Wi, mo krwar ena enn difikilte otour sa. Ti sipoze ena boukou, boukou bann, depi 2002, bann kanpagn pou ki dimoun okouran bann danze. Ti sipoze ena enn seri bann kanpagn ki gouvernman ek bann diferan minister ti sipoze fer, ki pa finn fer. Alor, enn kote ou pa anvi ki dimoun alarme dan enn fason ki pa Ki panike, ki Wi, ki panike. E pou ki dimoun pa panike, fale ki ena linformasion ki disemine, ki enn linformasion rasionel lor sa, ek osi fale ena enn plan pou ki dimoun rasire. Me nou trouve ki ena enn labsans depi 2002, vini mem sou diferan gouvernman ki li Jugnauth, Ramgoolam, swa Bérenger tou. Lor sa kestion la, nou trouv mem apre lanons Sinatambou, nou trouv mem bann diferan parti politik apart LALIT, nou pa trouv Alan Ganoo ni Paul Bérenger komant enn kestion ki ena tre a lasante piblik, ki enn kestion nasional. Nou pran enn lot lapel, nou pran la direksion de Kartie Militer, nou ena Jivan ki an lign avek nou. Jivan, bonswar. Bonswar, misie Richard. Wi, bonswar, Jivan. Mo ena enn zafer pou dir avek madam. Ou kone, dan Kartie Militer, ena enn seksion, enn landrwa apel Bonne Veine, ki fer lakaz EDC ladan. Wi. Alor, ziska ler, gouvernman resaman ti dir pou donn tou dimoun so kontra. Personn pa ankor gagn kontra. Ladan, bann dimoun la pe gagn problem pou fer bann prosedir, tipa pou, ena oule fer enn devlopman, tousala pa kapav. Mersi. Wi, ou komanter, Djinala. Wi, anfet, ena, koumadir, seki misie Jivan pe dir, seki, anfet, dan plizier site, depi 86, finn ena de lavant, finn ena enn lakaz la limem. Sa inn vande. E la ena deziem, so terin. Ek la, li poz enn kestion bien profon. Parski ou kone kan lakaz la, kouma li ti ete avan, ou ti ena lakaz CHA, ou peye tou le lane. Savedir, li plizoumwin enn zafer ki kontiniel. Kontiniel. Alor, ou pa gagn ou kontra, non, me selman Leta, li asire ki tou dimoun ena enn lozman. Kan li vinn pou ou, pou boukou dimoun, li plis enn problem. Parski, donk, a kour term, ou kav panse, "Ah, be mo kapav mont enn lot lakaz lor sa, mo kapav fer enn devlopman." Me selman, amezir ki ena zenerasion sanze, ena pli boukou zanfan, li anfet kree boukou problem. Parski, anfet, pena konstriksion lakaz pou tou bann zanfan. Lor lerla ki ena enn sitiasion kot ena boukou, boukou anksiete, ena boukou konfli lor sa bann zafer la. Lor, koumadir, finalman, si nou pou get li an term, koumadir, ki sistem ti pou pli bon, kapav et sistem kouma ena Lafrans, li meyer. Savedir, ou pa vinn enn propriyeter, me selman li responsabilite gouvernman e Leta pou fer enn lozman ki apropriye pou ou. Me eski li pa dan lalozik de soz, kan ou kontribie, ki ou anvi ki terin la vinn pou ou, eski ou pa panse sa persepsion la ki petet poz problem? Mo pe depans enn lamone sak mwa, mo pe atann mwa about enn sertin laps de tan, mo vinn propriyeter, mem si ou finn evok le problem ki kapav sirvenir par rapor a sa. Me ena enn sitiasion ki bien difisil. Savedir, si ou pena lemwayin, ou pena enn travay fix, ou pe koz loan labank. Me si ou pena enn travay anplwaye, si ou pena enn travay, si pena enn kreasion danplwa stab, e lerla, ki manier ou fer dan enn moman koumsa? Kan pri later pe mont an fles, avek manier ki, ou kone later pe vinn, koumadir, enn biznes spekilatif, ki manier ou fer pou aste later e ki manier ou fer pou konstrir lor sa, li pe vinn or porte dimoun ordiner de plis an plis. Alor, si ou ena enn sistem ki li adapte pou ou, savedir si ou zenn, ou reste, ou pena zanfan, ou kapav fer aplikasion, ou gagn enn kalite lakaz. Kan ou ena plizier zanfan, ou kapav gagn enn pli gran inite. Kan bann zanfan inn gran, inn ale, ou kapav regagn enn sistem lozman ki adapte pou ou antan ki enn pansioner, kot pena boukou leskalie. Lor, eski sa kalite sistem lozman pa meyer? Me ou kone kan dimoun poz sa kestion lor pa pe gagn kontra later, li pe kasiet enn lot realite osi. Ki ena boukou landrwa kot sa later kot ena site la, li pa later piblik, li ankor pou tablisman. Ena boukou landrwa, kouma par exanp dan Telfair, kot tablisman, bann nouvo group sikriye kouma ENL, zot inn fer enn gran proze imobilie, ek sa ena enn site EDC ki mem pa marke lor zot plan. Ek ou fini trouve ki dan enn ti mama, parey kouma inn fer dan Bedikap, pou fer dimoun ale, pou ofer zot, pou marzinaliz zot finalman par rapor a seki pe pase, pou zot kit sa landrwa la, ale. Mem zafer dan Site Laso, nou trouv bann konpagni depi deor, fini koumans fer bann plan ki zot pou prezante dan sink an, pou ki fer enn proze lor Site Laso limem. Lor, koumadir, ou pe gagn sa kalite sitiasion. Vedir kan ou pe dir kan dimoun aste, ou gagn sekirite. Pena enn sekirite. Parski, koumadir, ou kone bien, bien vit kapav ena enn proze ki dir ou, be, nou ofer ou al tel plas. Kouma nou finn viv avek le proze Metro Express, inn demann sertin dimoun ale par rapor a lintere de lanasion, finalman. Bon, e alor, si ou gagn enn sistem ki fie lor propriete prive e pa enn politik ki reponn a bezwin lozman, be, lerla li pa vremem konstriktif, li pa amenn gran zafer. Nou pran enn lapel, Rajni Lallah, nou ena Sayed de Port-Louis ki an lign avek nou. Sayed, bonswar. Wi, bonswar. Bonswar, misie Monique, bonswar, madmazel Lallah. Mwa, mo kestion li bien sinp. Mo pa kone si li korobor avek lemision, me selman, enn zafer li bien sinp. Ou pa panse ki nou ti bizin ena enn minister plan, devlopman, ek lor la, enn urbanis, urbanizasion, kot, koumadir, ti pou ena bann devlopman, kot, dapre bann bezwin, kot ena pou mont lakaz. Parski ki fer, kouma isi, kouma nou gete, kouma ou trouv enn bout terin apartenir a Leta, zot vini, zot mont lakaz, zot pa gete sipa bon, li adapte avek dimoun la so kotidien, sipa kwa. Parfwa, ou gagn let, ou res sipa Pamplemousses, li avoy ou sipa Pointe aux Sables, li avoy ou sipa Riambel, li dir ou koumsa, si pou gagn lakaz laba. Bizin delokalize dimoun la, sa. Ou pa panse ki bizin espesialman ena bann urbanis, bann plan devlopman sosial, kot, koumadir, bizin met exakteman bann needs for the people. Ou pa panse sa? Mersi boukou. Rajni Lallah. Absoliman dakor ki ena enn gran labsans, pa zis pou lakaz, me osi an zeneral. Ou kone seki ti apel enn minister plan, nepli ena. Nepli ena mem enn minister plan ki kav mazinn devlopman pou pei la. Alor, koumadir, pa zis pou lakaz, me an zeneral, pena li. Pena enn minister plan ki kav mazinn ki kalite prodiksion pou ena, kan lindistri sikriyer pe fini, ek pou mazinn ki manier pou devlop resours ki nou ena. Parski anfet, resours ki nou ena, nou ena later, wi, ena 2.3 milion kilomet kare lamer, ek ena dimoun. Savedir ki manier pou servi sa, pou ki amenn devlopman, ki manier pou fer prodiksion avek sa, ki manier kan kann nepli ena lavenir, disik nepli ena lavenir, ki manier nou pou ranplas li par prodiksion manze, par exanp, ranplas bann moulin ki ferme par bann lizinn ki prodwi, ki transform manze, met dan bwat, tousa, met sek. Ki manier pou devlop sistem transportasion, marketing, resers, e ki manier pou devlop sa lindistri avek sa imans lamer ki ena dan Repiblik Moris. Nou mem pa ena enn lindistri lapes lor gran lesel. Nou trouv gouvernman pe donn permi a bann konpagni lot pei pou lapes dan lamer, mem ziska lor ban. Alor, kouma dir, vremem, mo toutafe dakor ki bizin ena enn planifikasion pou ki mont lakaz, ki reponn a bezwin dimoun, e ki osi ena enn kalite devlopman ki kre travay stab pou dimoun e kre vremem enn veritab devlopman. Là, du côté de Mesnil, nou ena Amine qui est en ligne avec nous. Amine, bonsoir. Amine ? Bonsoir, bonsoir, Richard. Oui, bonsoir, Amine. Bonsoir. Bonsoir, les invités. Mwa, mo pe dir, kouma dir, kan ti fer deal Illovo, li gagn otan later, fer parti, kouma dir, donn inpe dimoun mwayin, get kouma dir, pou donn zot enn fasilite, donn zot enn sipa 4 pers, 5 pers later, apre, zot peye dousman, dousman. E sa, ti pou fer enn gran soulazman. E tou bann later ki'nn gagne dan deal Illovo. Zordi, tou bann gro ki'nn gagne. E kan dimoun li gagn lapey, mo pe dir ou 25,000 roupi, si li ramas 5,000 roupi, li fer ou dan 1 an 60,000, e pou li aster enn bout later mem, li finn ariv 500, 600,000, me kouma li pou rant dan lakaz? Sa, okenn gouvernman pa trouve. Zot protez zis bann kapitalis. Wi, si ou reponn, Rajni Lallah. Absoliman dakor avek ou. Ek mo trouve ki, anfet, ena nesesite pou ki ena enn mouvman ki batir, enn mouvman politik, pou ki dimoun kouma ou ek mwa, bann dimoun ki pe telefone la, nou gagn enn kontrol lor later. Pa zis later piblik, me lor tou later. Parski li sel, li enn bann resours ki ena. Parski lontan tablisman, li ti plant disik, me osi li ti kre plas travay, li ti amenn deviz, li ti pey tax. Avek sa ti pe roul bann servis sosial. La, le kontex inn sanze. Kontex inn sanze. Aster la, se nou kas ki pe bizin sibsidie tablisman. Li pe fer destriksion lor nom sa lindistri sikriyer, ki pe al mor. Alor, kouma dir, nou pou bizin organize pou ki nou ena enn kontrol lor later, lor lamer, e gete ki manier pou servi li. Savedir fors tablisman amenn enn bon kalite devlopman, e fors li, ouswa pou bizin fer enn manier pou ki servi sa bann resours la, ek nou mem organize pou ki li servi dan sa fason la. 18h54, nou pe preske ariv a lafin de lemision. Nou ti egalman met a lazanda de nou tem azordi, Rajni Lallah, la propozision reform elektoral. Petet la, nou pou bizin akseler inpe le soz, me mo demann kanmem ou lavi par rapor a la parti politik. Alor, nou finn tann boukou les principaux partis politiques de l'opposition par rapport à la proposition de la réforme électorale, mais force est de constater, et c'est peut-être une faiblesse des médias, valer dizour, ki nou pa al adres nou bann lezot parti, zot lopinion. Mo profite ki ou la azordi antan ke manm di parti Lalit, ki ou santiman ou par rapor a la reform elektoral ki pe propoz sa gouvernman Lepep? Me anfet, reform elektoral ki gouvernman pe propoze, li enn travay bien bakle, inn prodwir kat paz san argimantasion, kan anfet, ek nou trouv lintansion reform elektoral, li konpletman diferan avek seki dimoun atann. Setadir, li mem pa dir dan so bi, ki bi enn reform elektoral, parski bi iltim enn reform elektoral, ou pa fer li zis pou laform, kouma gouvernman inn fek paret prezant li pou laform la. Ou fer li pou ki aprofondi kantite kontrol ki nou ena lor bann eli, lor bann dimoun ki nou elir dan eleksion. Parski toultan nou tann sa, ou de tann sa toulezour, kan dimoun dir, "Wi, pou eleksion, zot vini," ek lerla, nou pa trouv zot fer seki finn ena dan zot program, ouswa zot disparet konpletman. Savedir seki dimoun pa santi nou ena, se enn kontrol lor politik. Vedir ou la pou vot li epi ou, li fer seki li le ziska ou revot li dan sink an. Pandan sink an, li gagn enn sek an blan. Ou gagn osi enn gran problem ki kan ou ena enn eleksion, ou fini avek enn parlman ek enn lexekitif, savedir ou gagn bann minis ek premie minis, me premie minis la kot li sorti? Se prezidan ki swazir li. Savedir, koumadir nou erit enn sistem depi lepok kolonial, ki enn sistem kot tou pouvwar li konsantre dan lame premie minis, so bann minis, bann PPS, so servis sivil otour de li. Savedir, koumadir lexekitif, li ena bann pouvwar monarkik ki inn erite depi lepok kolonial. Kan, anfet, enn reform elektoral, li ti bizin adres sa problem la. Savedir pou gete ki manier nou bann eli, bann depite ki sipoze reprezantan, nou reprezantan dan sak sirkonskripsion, ki manier pou, anfet, pa zis ogmant zot nonb, me donn zot pouvwar pou ki zot kapav kontrol sa lexekitif la. Savedir premie minis, li ti bizin eli par parlman. Se parlman ki ti bizin eli li. Savedir kouma eleksion fini, spiker li, ena enn mosion pou ki desid spiker, e ki ena enn fwa spiker inn vini, ena eleksion pou premie minis. Letan pe vreman fer nou defo. Enn dernie kestion, Rajini Lalla, piske se ti enn bann argiman ki finn souleve par rapor a sa reform elektoral, la représentativité des minorités et l'abolition ou pas du best loser system, ou ki ou pozision par rapor a sa? Eski sa reform elektoral la pe adres a problem de bann la représentation des minorités? E sirtou, eski nou pre la pou abolir le système de best loser? Me ou kone sa kestion reform elektoral, li bizin get li dan enn fason larz. Parski inn met sistem best loser dan enn kontex presi, e pou ki ou tir li, li bizin dan kad enn nouvo sistem elektoral ki donn dimoun plis pouvwar. Lorski, koumadir, ou ena bann propozision bien, bien kalkile pou ki ou kapav tir sistem best loser. Nou panse ki ti bizin fini avek sistem best loser kominal, me anmemtan li bizin dan kad enn reform elektoral ki get ki manier pou konsolid pouvwar lepep. Alor, koumadir, se koumsa, dan kad enn reform ki get toulede, ki ou pou kapav fer sa. Malerezman, letan fer nou defo. Rajini Lalla, mo remersie ou finn reponn prezan a nou invitasion pou ledision de Face à Face. Mo espere retrouv ou anouvo sur le plateau. Mo eskiz mwa opre de bann oditer ki pa finn gagn lalinn. Mo donn zot randevou lasemenn prosenn. Enn gran mersi a Ruben ek Rajiv ki finn asir laparti teknik. Si ou pa finn reisi ekout nou, ebien, ena touzour sa seans de ratrapaz lor nou paz Facebook ou lor nou sit, le www.r1.mu. À venir, le flash en créole de 19 heures, présenté par Santana Ponsono. Epi zis apre, zot ena randevou avek Cédric pour la suite des émissions sur Radio One. Richard Monique, 18 heures, 19 heures, sur Radio One. Nous avons le plaisir de vous annoncer que Furniture.mu est maintenant un revendeur agréé d'Ashley Furniture aux États-Unis. Ashley Furniture est le